Oke, terima kasih banyak buat kalian yang masih nonton Kawanua TV. Torang masih di Kawanua Baku Sedu. Lawa. Lawa. Ha. Kali ini torang akan main games dan torang culik dari salah satu, apa ini, belum pemain, bukan? Ya, presenter. Ya, dari Kawanua Sore deng Kawanua Pagi. Banya-banya samua Kawanua, beliau yang hantam. Yoi. Ada Kakak Gina yang menemani torang di Baku Sedu Games. Yeay. Yoi. Dan games kali ini ada Evan di sini yang so pake helm. Jadi torang akan mau main helm. Helm challenge. Ya, itu dia. Dia akan tebak siapa yang menyentuh depe kepala. Ah, jadi depe contoh bagini. Siapa, Fen? Andre. Salah. Kalau sekali pa kita. Ya. Kalau bagini ngana da ba lia ndak? Dapat. Jadi Evan nanti akan menebak siapa. Kalau dapat tebak, dia yang duduk di sini. Iya, gantian ya. Kak Gina nyanda, karena torang. Aduh, nyanda seru. Coba tanya penonton. Tidak boleh. Penonton, kalau Kakak Gina dapat, ya, apa, yang duduk di sini, mau atau ndak? KDRT anda, Pak. Oi, mau, mau, kata. Tidak boleh. Boleh. Juta yang bajawab nih, boleh. Oh, banyak sekali. Boleh, Kak Gina duduk sini, cuma Coba ya, upload ini video, kong komen kalau boleh atau ndak. Kalau boleh, depe episode berikut ya. Oke, kalau begitu, helm challenge torang akan mulai. Dari sekarang. Oke, tebak, Fen, ya, mau nunduk, Fen, nunduk kanan. Ya, nunduk, Fen. Oke. Andre. Salah. Salah. Ya, tunduk lagi. Cari leka belakang, cari leka belakang. Ah, Marisa. Salah. Lagi. Kak Gina. Ah, betul. Betul, mar Kak Gina di mana dulu. Oh, jadi anak bawang. Iya, anak bawang. Jadi cari lain. Kan mesti tebak antar. Bermain dia anak bawang. Depe aja sebelum panggil pa dia ini. Oke, mulai. Andre. Iya dong, mesti duduk, mesti sportif torang. Ngana kan belum duduk di dapil to ini. Rasakan dulu, dulu. Sakit helm, Pak. Sakit helm. Pak Don boleh abis ini babalas to. Oh, kita tahu Rizal. Belum tutup mata kwa. Ada mau dulu. Oh, belum tutup mata dia, Fen. Oh, ulang, ulang, ulang. Belum tutup mata, kata dia. Nyanda, masa kita dapat tebak ngana pe lia, Fen? Ngana kwa kita da bilang pukul dari sini, ngana. Ngana kwa salah, Fen. Ayo, Fen. Maunya lah dari sini dia mau pukul. Andre. Laju, mesti laju bagara. Mesti laju bagara. Ngana itu? Oke. Tutup mata dulu, berdoa. Dah, tu tangan ja bagara ada pada yang ngerti. Bagara ada sama-sama, nanti siapa yang toki deh katanya. Rizal. Pertama kali. Yang pertama, yang pertama. Pertama kali, kedua ngana. Salah, salah, salah. Ah, Rizal. Salah. Salah. Evan. Salah. Evan. Salah. Salah. Evan. Ah, salah. Aduh. Nah, itu ngana, Jal? Kak Gina, Jal. Kak Gina. Aduh, tenang ya. Di mana? Ngana itu. Ngana itu. Aduh, akhirnya ngana duduk. Duduk ngana. Duduk. Tunduk ke bawah. Jangan ada ba lia. Jangan ada ba lia. Ya, woi. Andre. Apa? Bukan kita. Bukan, salah. Salah. Tutup mata. Sudah. Bagitu tangan, ya. Supaya nda ketahuan. Evan. Tu bilang kwa tunggu, ngana ini. Makanya bapukul, Fen, palang-palang, supaya dapat tahu Kak Gina. Ngana dengan emosi. Ya, ada tadi emosi pa kita, no. Siapa ngana? Ya, ada kita pikir Evan itu, kan, tangan, mau. Tangan. Karena kita palang-palang, kan. Ini baru kita kuat. Terakhir, terakhir. Babak terakhir. Terakhir. Andre. Sudah terakhir, oke. Tepuk tangan. Bukan main depe kuat, ta cabu kangkang. Terakhir. Sama dengan Frankenstein. Cuci otak. Oke, sudah. Ini yang terakhir ya. Makasih banyak Kak Gina sudah Jangan lupa balik ulang sebelah. sudah main sama-sama dengan Kak Gina, makasih banyak so mampir. Nanti torang bermain ulang ya. Iya, jangan lupa ya depe apa, tagihan fee. Oh, langsung kok yang mahal. Oh, langsung kan. Betul, betul. Oke, teman-teman semua. Cukup sekian untuk Baku Sedu Games kali ini ya. Terima kasih buat para penonton yang sudah bauni pa torang di sini. Torang kasih tepuk tangan. Nanti torang baku dapa ulang minggu depan masih di Kawanua TV, torang pe TV, torang di Kawanua Baku Sedu, lawa. Lawa.